A'hneiv nyei zorqv yie mbuo nyei yietc zungv mienh muoz. Yie fu'jueiv mbuo se heuc Kaeqv Dorngh, domh mienh mbuo heuc Zanc Fin Fongc. Zinh ndaangc hnoi jiez gorn dongh wuov yiem mienv nyei buoz-ndiev fai yiem Saadaan nyei buoz-ndiev nyei ziangh hoc, yie nyei seix zaangc se benx yietc dauh fu'jueiv doh naanc. Jiez gorn weic zuqc yie nyei die buov yangh in, liemh dorn liemh sieqv yie mbuo maaih siec muoz mienh. Yie benx domh gorx, maa maaih fu'jueiv muonc daaih mv haih faaux ndeic. Yiem 9 hnyangx, 8 hnyangx nyei ziangh hoc mv baac zungv mv duqv doqc sou. Liuz oix zuqc dorh jienv youz dorh jienv muoc, gengh kouv nyei mv baac faaux liangh faaux ndeic corc mv haih zoux gong. Yiem hnyangx-daauh hnyangx-mueiz hnaangx mv duqv gaux nyanc. Ngorc yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz oix zuqc nyanc ndoih lo haaix, qiux laih zuov nyanc lo haaix, yungz saeng-kuv, jai dungz, maaih hmei laangh, yietc zungv lorqc. Dongh mbuo nyei die dorh mingh maaic buov yangh in nzengc. Dongh yie duqv 14 hnyangx nyei ziangh hoc aqv, maa zungv oix aapv jienv yie dorng jaa. Yiem 14 hnyangx aapv jienv mingh taux buangv 18, buangv 18 hnyangx ndapv bieqc 19 hnyangx nyei ziangh hoc, liuz yie dorng jaa longc da'yietv auv. Liuz yie dorng jaa longc da'yietv auv, liuz maaih sin, ninh maaih jienv fu'jueiv nyei ziouc mv daaih henv nyei, zoux gong yaac zoux duqv nyei, mingh gaeqv zaangh gaeqv miev lo haaix, henv nyei. Liuz mv baac taux aav lamh deix taux nduqc sin nyei ziouc hnangv nyungc zeiv i ndorm corc aengx jiez sin daaih aengx mingh gaeqv duqv zaangh, aengx nyeic jienv yietc nzunc zaangh nzuonx, nzuonx taux biauv ziex dangh hnangv, ga'sie mun, bieqc gen, naaiv yungz fu'jueiv, yungz fu'jueiv yaac mv gengh kouv lo haaix. Ga'sie mun 30 buon mingh lorz 40 buon, 1 norm ziangh hoc naaiv fu'jueiv zungv cuotv seix daaih, duqv 1 norm ziangh hoc nyei dorngx maa njipc jienv zingh mingh mi'aqv. Fu'jueiv laaic nzaaux nzengc dorh bueix jienv coux mv baac liemh maa nyei nyorx zungv mv duqv mueiz seix. Da'yietv auv daic mingh, aengx longc da'nyeic auv. Dorh 1 hnyangx nyei ziangh hoc mv baac maaih fu'jueiv yaac daaih fih hnangv, henv yaac fih hnangv, baengc tong nyei jauv yaac mv maaih. Liuz mv baac taux nduqc sin nyei ziangh hoc yaac hnangv da'yietv auv wuov diuh jauv nor mingh. I dauh auv hnangv naaic nor juangc diuh jauv daic weic yietc zungv yungz fu'jueiv daic. Mangc maengc nyei mienh ninh mbuo gorngv, yie maaih yietc norm setv, heuc ba'toi setv laaic daix auv. Yie longc 10 dauh, 20 dauh, 30 dauh daaih fih hnangv nyei daic nzengc hnangv naaic nor. Mbuo nyei sieqv dorn laaic maaih fu'jueiv taux nduqc sin nyei ziangh hoc mbuo mingh goux, mbuo mingh mangc laaic, liemh zeih daic mbuo nyei auv aqv. Ei dongh wuov mangc maengc nyei mienh, funx maengc nyei mienh ninh mbuo hnangv naaic nor gorngv. Yie jiez gorn aengx longc da'faam dauh auv, aengx longc se longc mv dauh auv naaiv. Liuz mv baac mangc maengc nyei mienh yaac gorngv nzengc dongh yie nyei maengc nyei jauv mi'aqv. Gorngv mbuox dongh ih zanc dongh wuov da'faam dauh auv nyei, dongh yie mv gaengh longc nyei ziouc yie gorngv mbuox. Mv baac mbuo gaamv duqv longc yie nyei. Liuz longc jienv nyei ziangh hoc aqv, oix zuqc hnoi mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc mingh lorz domh sai ong tengx mbuo jaiv setv, tengx mbuo nzapv setv, liuz tengx mbuo, tengx mbuo zoux sung yiem haic zipv jienv dongh wuov mangc maengc nyei mienh se gorngv, gorngv mbuo mingh m'sieqv dorn nduqc sin liuz mbuo mv dungx mingh taux faanv, se gorngv mbuo taux faanv laanh m'sieqv dorn liemh zeih daic aqv. Mv baac taux maaih fu'jueiv nyei zuqc yie za'gengh mv taux hlen aqv. Mbuo oix buatc mbuo nyei fu'jueiv lorqc, mbuo mv dauh zuqc mingh waanh wuov ga'nyiec maengx wuov njongh kotv mangc, nzengc mangc buatc mangc mbuo nyei fu'jueiv naaiv. Gamh nziex mv taux, gamh nziex mv taux mbuo oix zuqc leih doic gen, leih doic cou oix zuqc 1 hlaax nyieqc lo si, cingx daaih taux. Jiex daaih, yie sienx Ziouv nyei ziangh hoc mv baac se mv zeiz gorngv maaih mienh zunh mbuox, fai maaih hengh douh daaih mbuox, fai zunh kuv fienx nyei mienh daaih mbuox taux. Yie mbuo jiex gorngv yie mbuo muangx dienx taaih, yie mbuo hiuv yietc buoqv deic-bung laaic gorngv taux hiuv dienx taaih nyei jauv se dongh yie mbuo hiuv dienx taaih ndaangc jiex. Se weic dongh ih zanc dongh yie dauh ong-daa, yie dauh ong-daa naaiv ninh mbuo jienv zoux koi dienx taaih, haaix nyungc waac ninh yaac koi nzengc, Janx-Zei waac yaac koi nzengc, Janx-Beiv Mienh waac ninh yaac koi muangx, haaix Zong-Guoqv waac ninh yaac koi muangx, koi koi daaih ninh se daaih haih koi duqv zuqc dongh wuov mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Haiz gorngv taux gorngv maaih dauh Tin-Hungh, maaih dauh Yesu laaic henv haic. Hnangv naaic ninh mv haih bungx guangc aqv. Liuz mv baac yie mbuo hmuangv doic yie mbuo yaac gengh juangc kouv nyei, mv baac sieqv jiez zinh oix zuqc mingh maaiz norm daaih, yie mbuo oix zuqc an biauv naaic koi dongh yie mbuo yiem yie laaic. Koi nyei, koi nyei ziouc lungh ndorm koi, lungh muonz koi lorqc, yie mbuo mv haih bungx guangc aqv. Yie mbuo oix zuqc mingh ndeic, yie mbuo oix zuqc dorh jienv mingh, buix jienv mingh. Heuc muangx waac laaix muangx diuh hiuv mv baac laaix gorngv nyei jauv laaix mbuo duqv gorngv nyungc. Liuz gorngv taux gorngv mbuo maaih Ging-Sou, gorngv taux mbuo maaih Tin-Hungh, gorngv taux mbuo maaih Yesu. Liuz yaac haiz gorngv taux Singx Lingh, gorngv taux laaix mbuo haiz henv nyei jauv laaic gengh haih tengx duqv mbuo camv, tengx duqv mbuo camv. Mv baac mv haih maaih za'eix gorngv mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor. Liuz kungx haih njaaux taux gorngv guangc mienv, caeqv mienv baaih njiec mingh buov, oix zuqc daux gaux liuz mingh buov hnangv haaix nor. Liuz mv baac weic zuqc haaix diuc mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc hnoi mbuo doic jiex doic daaih gorngv, mv maaih haaix dauh haih tengx mbuo guangc duqv mbuo nyei mienv. Bun zorqv laaix domh gouv cingv mienh naaic, cingv mienh tengx mbuo guangc mbuo nyei mienv, mv baac mbuo mv maaih dauh maaih banh zeic bungx duqv dangv tengx mbuo guangc mienv. Weic zuqc gamh nziex. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc naaic maaih nduqc dauh nauz giex naaiv kuatv mbuo nyei hungh louh yienv kungx liuz mv baac mbuo oix zuqc daix jai daix dungz, oix zuqc heuc wuov saa uix aqv. Naaic mbuo gengh gamh nziex nyei. Liuz mv baac jiex daaih, yie mbuo muangx dienx taaih yiem aqv, haaix zanc lungh ndorm muangx, lungh muonz muangx, yie mbuo yaac mingh zoux gong gapv doic, mienh muoz yaac fih hnangv nyei oix zuqc dorh mingh koi, koi jienv bun mienh muoz muangx naaiv gorngv taux, o, maaih dauh Tin-Hungh, maaih dauh Yesu laaix henv naaic maaih qaqv haic tengx mbuo, goux mbuo. Baac mbuo mv gaengh sienx nyei ziouc yie mbuo yaac dorh jienv dienx taaih nor mingh zunh mbuox mienh aqv. Maaih mienh buic gong, mienh camv fai heuc zoux biauv mienh camv fai lo haaix, yie mbuo yie yaac fih hnangv nyei buix jienv mingh. Tov zanc ndaangc nyei ziangh hoc liuz, yie yaac fih hnangv nyei hoqc sipv mienv. Taux sipv mienv nyei ziouc yaac buix jienv koi dienx taaih nyei faam mingh. Mbuo yaac binc mingh tengx mienh muoz sipv mienv, yaac binc koi dienx taaih gorngv Yesu bun mienh muoz, gorngv Tin-Hungh bun mienh muoz, mv baac zien-zien mbuo ganh corc mv gaengh sienx. Liuz yiem naaic jiex daaih liuz, liuz yie mbuo ceix nyei ong-daa, liuz ceix nyei nauz, yie mbuo buo buonc mienh, yie mbuo cingx ganh juangc jienv daav za'eix ciang laangh daaih. Mbuo oix zuqc sienx Yesu naaiv haic. Liuz nyei ong-daa ninh gorngv, mbuo sienx Yesu nyei jauv nor, mbuo zaangc Yesu nyei jauv nor, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei zuqc zong mienv caeqv njiec daaih, oix zuqc zorqv daaih jai daaih, liuz zorqv mbuo nyei zuqc zong mienv tuix mingh, tuix mingh eix leiz se caeqv mingh wuov, dorh mingh guangc mingh. Liuz nzunc hnoi mbuo aengx liepc norm mienh baaih faix-faix nyei wuov, zorqv daaih zorqv mbuo nyei wuov ong-gux, ndaangc wuov loz-hnoi mbuo nyei jaa-fin ziex, mbuo nyei ong-taaix gux-taaix loz-hnoi ziex doic daaih wuov deix mbuo guangc mi'aqv, mbuo mv zaangc aqv. Liuz mbuo kungx zaangc mbuo wuov ong-gux diex maac aqv. Liuz cingx Tin-Hungh geix Yesu dorh daaih zaangc. Hnangv naaic nor sienx Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh geux Ziouv Yesu daaih gapv mbuo nyei ong-taaix, gapv mbuo nyei ong-gux zaangc, yietc hnyangx nyei dorngx, hnyangx lengh nyei dorngx. Liuz nzunc hnoi mbuo se daaih haih hiuv duqv zien. Weic zuqc hiuv duqv zien se yie mbuo jiez gorn hiuv duqv zien daaih wuov hnangv nor, haiz gorngv maaih yietc dauh janx-baeqc miuh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz mbuo se daaih lorz, zimh lorz jienv mingh aqv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo daaih lorz, yie mbuo oix zuqc zimh lorz jienv mingh aqv. Jiez gorn naaic nyei ong-daa mingh lorz ndaangc, lorz buatc buangh daaih, buangh liuz daaih mv baac mv mengh baeqc liuz yie jiez gorn daaih yie se daaih daaux nqaang mingh lorz. Daaux nqaang mingh lorz, janx-baeqc miuh tengx mbuo sienx Yesu, dorh mbuo sienx Yesu nyei ziouc daaux nqaang mbuo mingh mbuo oix zuqc mbenc haaix nyungc? Zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc se mbuo oix zuqc mbenc diuv, oix zuqc mbenc jai, mbenc in-mbiaatc lo haaix dorh jienv mingh cingx mbuo nyei sai-ong lo haaix. Jiez gorn yie mingh lorz dongh wuov janx, ninh mbuo janx-baeqc miuh daaih dorh yie mbuo sienx Yesu liuz oix zuqc dorh jienv jai, oix zuqc dorh jienv diuv, maaiz jienv in-mbiaatc dorh jienv mingh. Liuz mv baac mingh taux, mingh taux naaic, ninh mbuo mv bungx duqv daamv gorngv taux wuov Yesu nyei mbuox bun. Liuz mv baac mbuo za'gengh bungx hnyouv nyei zimh naaic, bungx hnyouv nyei zimh naaic, zien nyei, mv zeiz gorngv daaih baac baac seix hnangv, gengh zien nyei daaih lorz, daaih lorz sienx Tin-Hungh nyei jauv. Tov meih mbuo maaih haaix nyungc gunv bungx hnyouv gorngv, mv baac yie mbuo gem nyei. Hnangv naaic ninh mbuo se daaih koi cuotv daaih sienx Tin-Hungh nyei jauv, hnangv haaix nor se koi cuotv daaih hnyouv ziouc a'hneiv ziouc mingh koi mbuoqc lorz in-mbiaatc cuotv, lorz diuv cuotv daaih buih. Ninh mbuo mv haih buov in-mbiaatc. Ninh mbuo mv haih hopv mbuo nyei diuv. Liuz mv baac mbuo dorh jiex jai mingh, ninh mbuo daix yie wuov nyanc mbuo a'hneiv nyei. Mv baac in-mbiaatc diuv naaic ninh mbuo gorngv zaangc mi'aqv. Ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo guangc diuv guangc in-mbiaatc ninh mbuo gorngv zaangc mi'aqv. Ninh yiem naaic za'gengh haiz hnyouv kuh yiem nzengc. Lungh ndorm nziouv nyei mingh liuz hieh deix hmuangx yietc nziaaux, hieh deix hmuangx yietc hnoi liuz hieh deix hmuangx ziouc zipv jienv ninh daaih tengx mbuo. Aengx guangc nzunc norm mienh baaih aengx lorz mbuo nyei zoux sai sou, sipv mienv sou, mbouv guaax nyungc-nyungc nyei, mbuo nyei jaa-dorngx jaa-sic dongh mbuo sipv mienv nyei jauv. Cingx daaih aengx zuqc bun janx-baeqc miuh tengx mbuo daux gaux aengx dorh mingh longc, dorh mingh gemh mingh buov nzunc. Nyungc daaih laaic ninh benx domh sai domh douc mienh. Ging-sou camv gauh ziex kapv sou, mienh faang ziex njunc ziex njunc dorh mingh buov yietc muonz taux lungh ndiangx. Yie nyei ong-daa ceix mbuo, laengz ceix mbuo daaih nauz. Biei buonc, yie mbuo maaih biei buonc mienh sienx Tin-Hungh yiem norm laangz. Baac mbuo norm laangz la'maah 32 buonc mienh. Naaic dauh janx-baeqc miuh dorh mbuo sienx Yesu, daux gaux bun mbuo sienx Yesu. Zinh ndaangc longc ninh wuov norm dorng jaa daaih wuov, jiex haiz ninh maaih deix mangc maengc, haiz ninh maaih deix setv norm haaix nzauh deix nyei, yie yungz da'nyeic dauh dorn laaix, ninh daaih taux yie yiem hnangv. Ninh zinh ndaangc ninh daaih cuotv gaengh daaih taux yie yiem, yie daaih taux mienh gox yiem biauv. Naaiv yie yungz daaih da'nyeic dorn laaix, yie haiz ga'sie mun daaih zunc ninh ga'sie naaiv, zunc ninh mingh aqv, mv dungx bieqc yie bueix aqv. Yie ganh bueix hnangv, yie ganh yungz fu'jueiv, yie ganh bueix, yie ganh dorh fu'jueiv, duqv 1 hlaax nyieqc cingx daaih duqv juangc bueix. Liuz aengx duqv sienx Tin-Hungh daaih taux naaiv daaih aengx maaih yie zanc dauh dorn-faam naaiv, yie aengx mbuox Tin-Hungh, zanc-zanc se mbuox Tin-Hungh goux jienv yie dauh dorn maaih jienv yiem sin buangv gaux ninh nyei hlaax ninh cuotv seix daaih, ninh daaih mv zuqc biaux aqv. Gu'nguaaz cuotv seix daaih, ninh tengx yie nzaaux fu'jueiv daaih haih henv nyei, haih yiem longx nyei. Tin-Hungh tengx jienv daaih mv zuqc daic, daaih haih longx nyei, henv nyei. Ih zanc hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv tengx duqv mbuo. Ziangh seix haiz maaih Tin-Hungh yie gengh haiz laengz zingh gauh, bieqc youh gauh, mingh haaix ndau zanc-zanc haiz maaih Tin-Hungh goux yie haiz gengh haiz diev gauh. Liuz jiex daaih nyei ziouc la'duqv yietc norm leiz-baaix nyei dorngx nyei ziangh hoc naaiv. Liuz mv baac mienh muoz daaih lorz nyei ong-daa, nyei ong-daa mv mingh tengx mbouv guaax sipv mienv. Liuz daaih lorz yie, yie mv mingh tengx ninh mbuo mbouv guaax sipv mienv. Corc aengx lorz qangx, aengx lorz jauv bingx gorngv, yie mbuo mv leic sipv mienv. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo daaux nqaang buatc mbuo nyei mienh daaih yaac mv buatc ga'haaix mi'aqv. Daaih nzunc yietc daaih nzunc daaih nzunc, ninh mbuo gorngv, ndongc haaix meih mbuo corc maaih nyungc. Liuz nzunc hnoi mbuo oix zuqc jiez gorn gorngv aqv. Jiez gorn ziangh naaic gorngv cuotv, gorngv taux yie mbuo sienx Yesu nyei gorngv cuotv daaih yietc norm lengh leiz-baaix hnangv, 32 buonc mienh dorh ninh mbuo sienx Yesu nzengc. Yiem 32 buonc naaic aengx zunh mbuox ninh mbuo nyei muoz-doic, zunh mbuox ninh mbuo cien-ceqv, maaih ninh mbuo nyei ngoih jaa, maaih ninh mbuo cien-ceqv yiem taux ganh norm laangz, ganh norm laangz. Daaih wuov norm laangz daaih lorz mbuo, daaih lorz mbuo liuz, yaac aengx dorh ninh mbuo duqv sienx yietc buonc i buonc. Liuz aengx ninh mbuo nyei aengx yietc buonc i buonc aengx maaih ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv aengx laanh mbuox laanh, laanh mbuox laanh. 1 hlaax nyeic nyei dorngx naaic, heuc hnoi mingh mv muonz mingh naaic mv haih dingh aqv. Mv haih dingh aqv, tengx ninh mbuo guangc jienv mienv mingh, buov jienv mienv mingh, ndongc muonz zanc buov taux lungh njang, yiem 3 hlaax mingh taux 6 hlaax, 3 hlaax nyeic nyei dorngx, 3 hlaax nyeic nyei dorngx naaic, yie za'gengh mv haih taux biauv. Tengx ninh mbuo guangc mienv, tengx ninh mbuo daux gaux dorh ninh mbuo sienx Yesu. Caux mbuo mingh caux mv gaengh nzuonx nyei ziouc mv baac biauv ninh mbuo caux daaih zueiz jienv biauv zuov, bueix jienv biauv zuov ziex hnoi, ziex muonz oix zuqc zuov jienv mbuo nzuonx, zuov nzuonx daaih liuz, buatc mbuo gangx bieqc gaengh hnangv, ninh mbuo ziouc tiux daaih siepv-siepv taux mbuo, haaix dauh caangv duqv siepv leiz oix zuqc mingh wuov dauh ndaangc. Se gorngv haaix dauh nqoi nzuih duqv siepv leiz benx da'yietv dauh leiz mbuo oix zuqc mingh wuov dauh ndaangc. Liuz nzunc hnoi mbuo oix zuqc hnangv nor cuotv zeiv gorngv haaix dauh daaih ndaangc yie oix zuqc mingh wuov dauh ndaangc, haaix dauh daaih nqa'haav yie oix zuqc mingh wuov norm laangz nqa'haav. Hnangv naaic nor mingh. 3 hlaax nyeic nyei dorngx gorngv taux naaic, za'gengh heuc mingh gorngv heuc ziex siex mienh, ziex mungv mienh naaic, dorh ninh mbuo sienx Yesu daaih. Yie mingh yietc norm laangz naaic go nyei mv baac maiv dorh ninh mbuo sienx Yesu. Naaiv maaih nduov buonc mienh sienx Yesu naaic, ninh mv baac maaih camv nyei mv sienx. Cingx daaih wuov buangh zuqc wuov kouv, hungh jaa guin fouv nyauv daaih, nyauv daaih ninh mbuo hiuv daaih liuz nzunc ninh mbuo daaux nqaang daaih dangh zorqv yie. Zorqv yie liuz mv muonz dorh ninh mbuo duqv nduov buonc mienh sienx Tin-Hungh. Liuz mv baac da'nyeic hnoi aengx dingh yietc hnoi, liuz aengx taux da'nyeic muonz liuz yiem wuov, aengx maaih yietc buonc guangc heuc benx setv mueiz wuov buonc wuov, dorh ninh mbuo sienx daaih liuz mv baac nqa'haav liuz zuqc ninh mbuo hungh jaa guin fouv daaih dangh jienv zorqv yie mingh, jiu-baang mienh muoz-doic zungv mbenc jienv lai-hnaangx heuc oix bun yie duqv nyanc lungh hmuangx yiem wuov, mv haih duqv nyanc. Liuz mv baac zuqc janx-baeng zorqv dorh mingh wuonx jienv yietc norm siex faix nyei, yietc muonz nyei dorngx liuz mv baac cingx daaih aengx dorh mingh yietc norm domh mungv dapv jienv loh nyei, mv haih bun hnaangx mbuo nyanc, mv haih bun wuom mbuo hopv, weic zuqc ninh mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh bun hnaangx mbuo nyanc, maaih Tin-Hungh bun wuom mbuo hopv. Haaix zanc zuov taux mbuo nyei Tin-Hungh bun hnaangx yiem gu'nguaaic lungh njiec, bun wuom yiem gu'nguaaic lungh njiec, meih duqv hopv, meih duqv nyanc. Ninh mbuo hnangv naaic nor zoux. Dongh wuov zanc nyei ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh, yaac maaih yietc dauh janx-baeng miuc mv dungx dorh yie sienx Yesu wuov, dongh naaic ninh mingh nyei ziouc ninh yaac fih hnangv nyei caux jienv yie mingh. Yie yaac zuqc zorqv, ninh yaac zuqc zorqv. Liuz mv baac zuqc zorqv nyei ziangh hoc liuz mv baac ninh orn hnyouv gorngv, weic zuqc Ziouv siouc kouv daaih weic mbuo mi'aqv, mv baac mbuo yaac fih hnangv nyei buangh zuqc, mv baac mbuo oix zuqc a'hneiv. Mbuo oix zuqc a'hneiv, mv baac mbuo oix zuqc njiec qaqv diev. Liuz mv baac dongh mv deix jauv naaic ninh njaaux jiex ndaangc mi'aqv. Njaaux jiex ndaangc hiuv duqv gorngv ndongc haaix mbuo biaux yaac mv ndutv. Ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc, maiv gunv camv fai zoqc, ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc buangh, weic zuqc mbuo nyei guoqv zangc mv zeiz bungx nqoi mv bun. Hnangv naaic, liuz mv baac jangx jienv ninh naaic deix waac mv baac taux buangh nyei ziangh hoc aqv, janx-baeng zorqv ninh ndaangc, zorqv ninh ndoh jienv, zorqv lorz liuz limc ndoh jienv ninh, forv jienv ninh. Yie corc mv gaengh aengx lauh nyei mv baac yie ninh mbuo cingx daaih aengx daaih zaah taux yie, se aengx zorqv yie nqa'haav hingv. Se gorngv zien-zien yie biaux naaic yie biaux duqv mi'aqv. Mv baac yie nyei hnyouv naaic yiem gu'nyuoz nyei hnyouv hnamv gorngv, yie weic Yesu nyei kuv fienx yie hnamv naaic yie biaux mv duqv taux haaix zanc. Se gorngv hnangv yie biaux nyei ziouc naaic ndongc haaix da'nyeic hnoi naaic ninh mbuo zungv aengx hiuv yie. Liuz mv baac yie zinv yiem wuov, zinv yiem wuov. Se gorngv ninh mbuo, se gorngv hiuv naaic yie yaac mv gamh nziex nyungc. Se gorngv mv hiuv naaic yie yaac sueih binc mi'aqv. Hnamv mv baac yie daaih haih bungx hnyouv nyei. Yie daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv yie mv baac yie ninh mbuo gengh mv zuqc ninh mbuo mborqv yie, mv zuqc ninh mbuo ngaengv yie, yaac mv zuqc ninh mbuo zoux haaix nyungc bun yie mun. Mv duqv hnaangx nyanc nyei ziangh hoc mbuo funx se yiem 16 wuov muonz mingh taux 19 wuov ndorm duqv nyanc. Wuom naaic maaih dauh wuov janx-cien-zeiv mienh liuz gapv yie wuonx dongh wuov yietc norm biauv, wuov dauh janx-cien-zeiv mienh se zoux zaqc nimc mungh. Ninh mbuo dorh naaic ndaangc naaic wuom hlopv nyei wuov, zaangh jienv wuov baengh wuov, yie nzunc naaiv maaih mba'naaiv wuom, maaih duqv zaanv wuom hnangv. Janx-cien-zeiv zungv gaux ninh hopv, wuonx gau, jaic gau, kouv gau, liuz mv baac yie nzunc yie bun ninh hopv wuom, ndongc haaix oix zuqc tov ninh buov aqv. Wuov haiz nqaai nzengc aqv, jaang naaic nqaai nzengc, kouv nzengc aqv. Nzunc ninh bun diqv dien, ninh hopv liuz ninh oix zuqc bun naaiv ndoqv diqv dien, diqv dien, nzunc nzunc hnangv naaic. Nzunc nzunc nyei bun deix nyei, mv baac hnaangx naaic ninh mv haih bun yie nyanc aqv. Ninh mbuo bun deix janx-cien-zeiv nyanc yietc donx naaic duqv mba'naaiv, yietc hnoi duqv i ndunh mba'naaiv. Bun ninh nyanc naaic i buov aqv hnangv nzengc aqv. Ninh mv haih bun aqv, ninh za'gengh gorngv zaqc ninh hnangv, ninh mv haih bun yie. Dongh m'sieqv dorn mingh taux ndongc haaix tov ninh mbuo guin fouv oix zuqc bungx yie cuotv daaih buangh ninh. Souv jienv ga'nyiec dongh wuov ziqc gaengh nyei naaic ndongc haaix yaac nyiemv jienv tov, nyiemv jienv tov. Tov gau mv baac ninh mbuo za'gengh se koi yie daaih liuz dorh yie cuotv ga'nyiec ziqc laatc mingh, ziqc gaengh mingh buangh ninh m'sieqv dorn. Yie daaih mv hiuv daaih haiz laangz zaangc jiu-baang doic gorngv, maaih mienh jiex mingh la'jiex mingh nzuonx gorngv, o, gorngv janx zorqv duqv biaa dauh mienh. Yie mbuo gorngv nor aqv, hnamv daaih se zeiz yie mv deix mienh naaic gorngv, la'hnoi 16 fai 17 naaic ninh mbuo nzuonx nor, mv buatc nzuonx. Mv buatc nzuonx nor, yie mingh guai mingh hei mingh naaic. Mingh taux hei mingh naaic wuov deix 公安 gorngv zeiz. Zeiz meih nyei mienh nor, yie gorngv zeiz nyei mienh heuc naaiv haaix naaiv haaix nor, ninh gorngv nor zeiz aqv nor. Nor mbuo yie guanh hnyiex jienv deix hnaangx mingh. Mingh taux wuov mingh, mingh naaic công an, naaic deix công an zoux sic hlo wuov deix wuov. Nor yie naaic ninh gorngv se, yie nyei mienh dorh haaix dauh nor, gorngv yie nyei mienh mbuox heuc Zaanh Fin nor. Nor yie gorngv se wuov yie tov meih bun ninh cuotv daaih buangh yie dorh hnaangx daaih bun ninh nyanc nor. Công an gorngv mv duqv, mv gengh taux ziangh hoc mv duqv, mv bun nor. Yie gorngv se tov ziex nzunc ziex nzunc yie zueiz jienv wuov, tov ziex nzunc yie zueiz jienv công an nyei biauv nor, tov ziex nzunc ziex nzunc. Yie gorngv, yie nyiemv jienv gorngv, yie gorngv mv bun yie se mv nzuonx nor. Yie gorngv mv bun ninh nyei wuov, ga'naaiv mingh jangx daaih buangh yie se mv nzuonx, yie se yiem naaiv, ziex hnoi yie se yiem naaiv nor. Yie tov, tov mingh tov daaih liuz ninh mbuo singx koi. Buatc công an koi ninh daaih liuz, buatc ninh naaiv zungh zuangx zungh zuangx nor daaih hngongx jienv yie daaih. Daaih taux liuz yie gorngv yie zorqv hnaangx bun ninh liuz, bun hnaangx ninh liuz singx yie singx nzuonx. Yie nzuonx mv taux biauv hmuangx liuz, yie kanh nzuonx taux biauv hmuangx liuz liuz aqv, mv maaih mienh la'mingh, la'mingh go deix nyei. Yie mbuo ziex mienh nzuonx mv nzengc liuz, yie kanh nzuonx daaih aengx da'nyeic hnoi aengx mingh. Da'nyeic hnoi yie aengx mingh, yie aengx mv nangc haih gorngv camv. Yie mv nangc haih gorngv camv, yie aengx da'nyeic hnoi yie aengx mbenc jienv hnaangx nor, aengx mbenc jienv orv nor mingh. Yie aengx heuc nyei laangz wuov nyei muoz-doic gan jienv mingh, gan jienv mingh aengx tov aengx ninh mbuo bun cuotv. Aengx ninh mbuo bun cuotv yie dorh hnaangx mingh. Liuz aengx da'nqaang ninh mbuo aengx gorngv mbenc mv dauh ong-dorngc nyei aqv, heuc janx gorngv heuc dorh wuov deix wuov siou waac hlang wuov mingh. Dorh ba'ziex ba'ziex kuaaiv naaiv nzuonx daaih yie aengx tiux mingh ganh nor laangz nyei lorz, haaix dauh dauh nyei lorz siou siou daaih zunv duqv 60 kuaix, 60 kuaix siou waac hlang. Aengx dorh mingh bun deix janx naaiv liuz, dorh mingh bun deix janx mingh wuonh yietc duonh, deix janx se bungx ninh cuotv, bungx ninh cuotv daaih zoux gong. Janx gorngv heuc yie gaanv dorh nyaanh mingh bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo cingx daaih bungx cuotv nor. Ninh zoux hlo zoux gorn wuov dauh deix ndiev dauh wuov, yie bun 200 nyaanh ninh. Liuz ninh mbuo singx bungx deix cuotv daaih yietc duonh, bungx daaih cuotv daaih zoux gong. Daaih ninh wuonx ba'ziex hnoi yiem daaih jiex daaih mv nyanc hnaangx aqv. Tiux ninh nyei gong haaix nyanc nyanc mv njiec hnaangx aqv. Daaih mingh gau daaih haaix naaiv mbaac nziuh mun niv liuz aqv. Gou yangh jauv yangh jauv dongz, haaix mbaac nziuh dongz liuz ganh haaix ganh mv ganh mun aqv. Da'ganh ninh duqv yietc duonh ninh duqv cuotv daaih o hiv se haiz mbienv youh deix. Se jiex daaih nyei ziouc mv baac gorngv taux wuov janx gorngv mingh koi loh nyei ziouc bun mbuo cuotv buangh mbuo nyei sieqv dorn, ninh mv baac mbuo gengh haiz za'gengh haiz naaiv gorngv mbuo nyei hnyouv haiz henv nzengc aqv. Ninh mv baac cuotv daaih mbuo yangh jauv nyei ziouc mbuo ziex hnoi daaih mv duqv hnaangx nyanc, mv duqv wuom hopv laaix. Yangh jauv mbuo mingh mv daaih mbuo nyei nqorngx laaix mingh ndaangc aqv, zuangx jienv mingh ndaangc. Haiz mbuo nyei sin ziangh naaic henv nzengc. Zorqv buoz laaix mbuo daaih nietv mbuo nyei ndopv laaix nietv naaic mv haiz mun aqv, mv haiz mbiex nzengc mi'aqv. Mbuo nyei ndopv laaix mbiex nzengc aqv. Nietv naaic mv haiz mun aqv, mbuo ganh nietv naaic mbuo nyei buoz zaux orv ndopv laaix mbuo nietv naaic mv haiz mun. Dongh wuov ninh mbuo wuonx yie se wuonx yiem loh nyei gu'nyuoz wuonx 7 hnoi hnangv. Bun yie cuotv daaih zoux gong yie ga'nyiec. Zoux gong yie ga'nyiec, ninh mbuo zoux gong yie ga'nyiec se zoux mv zeiz zoux haaix nyungc gong, zoux da'yietv tengx ninh mbuo fioux wuov dungz-njoh, tengx ninh mbuo nzaaux dungz lorqc haaix, tengx ninh mbuo piqv zaangh lorqc haaix, ndaam zaangh lorqc haaix, liuz tengx ninh mbuo hnyangx-miev, puotv ndau, fai ndaam buonc yuong, yuong lai, fai ndaam wuom fuqv lai lorqc haaix, zoux mv deix gong hnangv. Ninh mbuo yaac gengh zoux doqc nyei, mbuo nzaaux laaix dungz-njoh laaix ninh mbuo mv gengh haih heuc mbuo longc gaanv fai longc haaix nyungc, oix zuqc longc buoz. Zorqv hengx tongx wuom bieqc mingh dox nzunh jienv mingh oix zuqc longc buoz puotv laaix dungz nyei dungz-haaix, puotv guangc ninh mbuo daaih. Hnangv naaic mv baac mbuo daaih haih zoux duqv nyei. Ninh mbuo heuc mbuo hnangv naaiv zoux mbuo yietc zoux, zoux duqv nyei. Wuonx loh 7 hnoi liuz ninh mbuo bun cuotv daaih zoux gong 3 hnoi nyei ziangh hoc liuz mv baac ninh mbuo bun yie nzuonx biauv. Bun yie nzuonx biauv liuz lungh muonz zanc nzuonx liuz lungh ndorm mingh, lungh muonz zanc nzuonx lungh ndorm mingh. Hnangv naaic zoux gong yietc hnangv nyei. Zoux ga'nyiec nyei gong se hnangv jaax gorngv nzaaux dungz-njoh, nzaaux dungz, ndaam buonc ai lai, ndaam wuom fuqv lai lorqc haaix, liuz mv baac aengx maaih yietc nyungc gong naaiv, se ninh mbuo heuc faan wuov deix siou waac hlang. Faan dongh wuov deix siou waac hlang dongh mbuo dorh mingh bun mienh muoz wuov. Ninh zorqv laaix deix siou waac hlang daaih oix zuqc koi jienv. Mbuo maaih gorngv taux wuov njaaux mienh, njaaux taux zeix lungh zeix ndau nyei jauv, liuz mbuo oix zuqc faan mbuo nyei mienh waac benx wuov janx waac bun ninh mbuo muangx. Hnoi-hnoi oix zuqc faan naaic deix, ninh faan daux gaux nyei jauv, ninh faan taux dorh mienh sienx Yesu nyei jauv, faan naaic deix mbuo nyei waac nyei jauv, faan daaih bun ninh mbuo fiev benx janx waac bun ninh mbuo, faan ziangx naaic deix. Mv baac jiex daaih 1 hlaax nyeic nyei dorngx se ninh mbuo bun yie duqv nzuonx. Mv baac ninh mbuo baatc zinh se gorngv taux wuov zanc nyei zinh naaic, ninh mbuo baatc yie ziouh hmz, yietc ziouh hmz baeqv cin. Yietc ziouh hmz baeqv cin naaic div ih zanc heuc aqv, 15 ziux fai 20 ziux nyei dorngx loh. Yie mbuo hmuangv doic naaic mbuo mv haih mingh haaix mingh lorz duqv za'gengh kouv jomc nyei, mv haih mingh haaix. Yie mbuo maaic ngongh maaic maaz oix zuqc hnangv naaic nor dorh mingh. Duqv cuotv loh daaih yiem laaic daaih jiez gorn yiem haaix bieqc, hnoi-hnoi ninh mbuo oix zuqc haaix zanc yaac maaih sou fai daaih heuc jienv mingh. Norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix haaix zanc yaac heuc jienv mingh dongh wuov naaic nyei jauv, mbenc sic nyei jauv, mv haih duqv bungx nqoi yietc deix weic ziex nyungc nor mbuo haiz gengh haiz aqc haic. Liuz haiz gorngv taux wuov yiem Điện Biên Lai Châu bung mbuo maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov bung, liuz mbuo cingx daaih, ziang naaic maaih nzengc jaa-dingh, liuz mbuo mienh muoz-doic maaih nzengc jaa-dingh, liuz wuov biaux njiec wuov Điện Biên Lai Châu bung. Dorh jienv hmuangv doic, mbuo nyei muoz-doic gorx-youz cien-ceqv dorh jienv njiec wuov maah, mingh yiem duqv 4 hlaax nyieqc nyei dorngx, wuov liangx-ndeic hepc daaih, dorngx yaac juiz, dorngx yaac hepc. Hmuangv doic naaic ninh hnoi-hnoi oix zuqc mingh zueiz jienv wuov zoux gong, mv baac mv gorngv nyungc, hnoi-hnoi mingh zueiz jienv wuov ndeic mingh nyiemv, ninh buatc kouv yietc nyungc. Liuz zuqc hnoi haiz gorngv mienh naaiv deic-bung yaac maaih sienx Tin-Hungh nyei jauv, maaih mienh maaih janx camv nyei, mv baac mbuo mienh mv gaengh maaih. Daaux nqaang cingx daaih zimh jienv daaih lorz, lorz buatc naaiv, o, buatc maaih sienx Tin-Hungh nyei jaax yiem naaiv deic-bung camv nyei. Liuz zuqc yie mbuo ziouc aengx daaux nqaang nzuonx mingh, mv zuqc gorngv lorz liangx-ndeic aqv, kungx lorz norm dorngx buatc hnangv naaic nor, buatc baengh orn lorz buatc gorngv maaih dorngx mbuo kaux Ziouv bangc Ziouv nyei dorngx wuonv yietc jauv yie mbuo maaih 72 dauh mienh. Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo yiem naaic bung naaic, mbuo daaux nqaang njiec daaih, yie mbuo suiv njiec daaih yietc zaqc yiem naaiv aqv. Yietc zaqc yiem naaiv nyei dorngx nyei ziouc njiec daaih laaic duqv, mbuo daaih taux naaiv laaic mbuo laaic duqv, yiem naaiv deic-bung nziex duqv maaih buatc janx maaih leiz-baaix dorngh, buatc janx maaih sienx Ziouv camv, laaic duqv nziex duqv bungx nqoi. Mv baac njiec naaiv daaih, mv daaih buangh guinh fouv yaac zoux doqc gau, zoux cunv gau, hnoi-hnoi nyauv, hnoi-hnoi nyauv. Mbuo lungh ndorm buatc, taux leiz-baaix hnoi lungh ndorm mbuo buoqc zaangc ninh mbuo, buoqc zaangc baac ninh mbuo heuc jienv mbuo mingh aqv. Norm, hnoi-hnoi, norm-norm leiz-baaix hnangv naaic nor. Jiex daaih nyei ziangh hoc, jiex daaih taux 2004, cingx daaih duqv guoqv jaa bungx nqoi gorngv bun leiz dongh wuov Giduc mienh duqv bungx nqoi sienx Tin-Hungh. Yiem laaic cingx daaih fong jienv daaih mv douc naaiv. Wuov zanc jiez gorn aqv, yiem Naamh Bung Maengx njiec nyei jiu-baang se maaih 72 dauh dongh wuov yiem norm dorngx aqv. Liuz mv baac aengx maaih deix dongh maaih i ziex buonc dongh ninh mbuo daaih ndaangc wuov ninh mbuo zungv guangc lauh aqv. Nyanc hnaangx zungv mv daux gaux, leiz-baaix hnoi ninh mbuo zungv mv haih dingh aqv. Liuz daaih gangh cingx daaih haih dorh ninh mbuo la'deix deix aengx maaih ceix ninh mbuo jiex daaih. Liuz wuov zanc dongh wuov yiem Zaanh Wangc wuov norm dorngx yaac maaih deix yiem wuov, ninh mbuo sienx ndaangc yiem wuov mi'aqv. Buoqc zaangc nyei jauv zungv mv haih buoqc zaangc. Leiz-baaix hnoi ninh mbuo zungv mv haih zoux haaix nyungc. Liuz mv baac aengx zuqc daaux nqaang mingh dorh ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Yiem naaiv ndiev douc se maaih sienx tim aengx wuov jiex douc aengx maaih njiec suiv njiec daaih 12 hnyangx, 13 hnyangx naaiv nyei dorngx maaih jiu-baang maaih 18 norm jiu-baang. Mienh laanh ih zanc maaih 4000 lengh. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv dongh mbuo ceix liepc nyei jiu-baang. Se ih zanc buatc Tin-Hungh zoux gong dongh wuov, Tin-Hungh longc yie yietc dauh mienh zoux gong yie nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh ceix gong mienh, liuz orn gong mienh ih zanc buatc daaih gengh duqv camv dauh camv dauh gong mienh ih zanc Da'gueix, Zaanh Wangc, caux wuov Zaanh Zou, caux Douz Zoih Luonh mbuo yietc zungv camv dauh yiem Naamh Bung Maengx daaih buatc. Jiez gorn orn ninh mbuo mv deix gong mienh, dorh mv deix gong mienh ceix jiez daaih 10 lengh hnyangx. Ih zanc buatc ninh mbuo haih zoux gong, yie gengh haiz hnyouv, gengh youh camv. Mv baac zinh ziangh duqv yie buatc ninh nyei gong se za'gengh kouv nyei, weic zuqc hmuangv doic nyei jauv, mbuo cai-doix nyei jauv laaix mbuo mv haih dauh gorngv oix haaix zanc oix mbuo oix zuqc leih doic 1 hlaax nyieqc fai leih doic ziex muonz ziex ziepc muonz nor mbuo mv duqv juangc yiem juangc nyanc. Mv baac sieqv dorn laanh ninh hnangv naaic nor diev, hnangv naaic nor diev, diev dongh wuov gorngv taux diev, diev namx, maaih deix yaac mingh weic Ziouv nyei gong 1 hlaax nyieqc nyei dorngx fai 10 lengh hnoi nyei dorngx, mv baac ninh yaac fih hnangv hnangv nor diev. Biauv zong laaic liemh ninh nyei gong zoux dorh fu'jueiv goux fu'jueiv laaic ninh gengh zoux nzengc nyei, weic goux fioux leiz-baaix dorngh nyei jauv, weic Tin-Hungh jauv laaic, dongh deix jauv laaic buatc ninh gengh kouv nyei mv baac. Zinh ndaangc maaih wuov ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, daaih taux naaiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mingh liuz yie, ninh gorngv heuc yie, ninh mingh liuz aqv, ninh mv duqv tengx yie zoux liangx-ndeic gong aqv. Heuc yie zoux zoqc deix, mv nongc zoux ninh nyei aqv, zoux yie ganh nyei hnangv. Yie gorngv, meih mingh meih gunv mingh aqv, meih zoux Tin-Hungh nyei gong, da'faanh meih maaih Tin-Hungh bun meih maaih cong-mengh zoux Tin-Hungh nyei gong, meih gunv mingh. Naaic hnamv yie gorngv, aav dangh yie mv zoux meih nyei gong lorqc, meih mingh liuz maaih jiu-baang mienh gox ziex norm jiu-baang daaih naaiv hoqc nziaauc, zungv maaih hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Meih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong gunv mingh, yie zoux duqv yie kungx zoux liuz meih nyei ndeic zoux, dorh yie deix i dauh sieqv, i dauh sieqv gan ninh zoux gong, tiux jienv norm zoux. Ninh se gorngv, Maah, yie zoux kouv, yie haiz kouv haic. Ninh gorngv mbuox ninh gorngv, mv kouv lorqc, mbuo gunv zoux opc zoux beiv deix liemh deix nyei gong zoux. Aav dangh mbuo mv zoux lorqc, aav dangh deix nyei mingh zoux gong lorqc, aav dangh maaih wuov ziex norm jiu-baang nyei zoux gong mienh daaih naaiv nziaauc hoqc mbuo, maaih hnaangx bun mbuo nyanc aqv. Mbuo oix longc qaqv zoux daaih bun maaih mienh daaih naaiv nziaauc deix hoqc Ziouv nyei leiz, mbuo daaih maaih hnaangx uix ninh mbuo. Daaih mbuo jueiv naaiv laaix yie daaih i daaih sienh daaih mv bun doqc sou, zorqv jienv ninh mbuo ganh nyei zoux gong, kungx bun deix dorn doqc hnangv. Zanc naaiv yie daaih buangv hnyouv bun zoux Tin-Hungh nyei gong nyei. Nyei m'jangc dorn naaic da'faanh Tin-Hungh mv nqemh, ninh hngongx mv nqemh, ninh mv maaih sou-nzaangc, mv nqemh ninh mv maaih cong-mengh, longc ninh daaih buangv hnyouv nyei fungx ninh zoux. Ih zanc naaiv yiem Janx-Zei Guoqv lorqc, yiem fungx gorngv Naamh Bung Maengx, Baav Bung Maengx, Naamh Bung Maengx, ih zanc yiem mv douc se bun Janx-Zei Guoqv lorqc, ih zanc jiu-baang mienh camv jiex se ih zanc yiem norm jiu-baang, ndau naaiv se jiu-baang. Ih zanc naaiv mienh buonc maaih 229 buonc. Yiem mv baac ih zanc bun nqoi da'haaih zoux buo guanh, maaih yietc guanh yiem nzuonx wuov bung nqaeqv naaiv yaac maaih 1-2 ki lo jauv. Ninh maaih yietc guanh nqaeqv naaiv yaac maaih 1-2 ki lo jauv yiem ndiev douc. Laengz zingh Tin-Hungh bun dongh wuov ndau naaiv se jiu-baang duqv liepc jiex daaih, ninh yaac hungh jaa gengh fouv duqv nqoi nzuih bun leiz-baaix dorngh nyei sou-zeiv, ceix leiz-baaix dorngh nyei sou-zeiv duqv nzoih nzengc mi'aqv. Hnamv jienv oix ceix norm leiz-baaix dorngh mbuoqc zaangc Ziouv, bun Ziouv duqv hiaangx laangc. Weic leiz-baaix dorngh nyei jauv yie gengh haiz nzauh camv nyei. Ziex nzunc mbuo bueix mv njormh, ziex nzunc naaic mbuo hnamv zungv kouv liemh tov dongh wuov mienh muoz yiem Meiv Guoqv deic-bung fai yiem haaix norm deic-bung yaac baac, jangx jienv daux gaux weic dongh yie mbuo yiem ndau naaiv se jiu-baang naaiv, yie mbuo hnamv jienv oix ceix norm leiz-baaix dorngh. Yiem jiu-baang yaac ngamv liepc daaih siang nyei jiu-baang, ninh mienh muoz yaac suiv yiem Naamh Bung Maengx daaih, maaih deix yaac yiem naaiv deic-bung mv baac sienx daaih mv baac mienh muoz jaa-dingh yaac kouv jomc nyei mv baac mv za'gengh maaih, ninh mv baac mienh muoz maaih camv nyei, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, maaih buonc lingc jeiv fongc horc, maaih buonc lingc jeiv laengz waac weic ceix leiz-baaix dorngh. Baac hnamv jienv weic ceix leiz-baaix dorngh se ceix hlo nyei zinh nyaanh camv nyei, baac weic nzauh nyei jauv se dongh norm dorngx. Mbuo daux gaux fungx bun Tin-Hungh yaac sienx dingc gorngv maaih Tin-Hungh haih tengx mbenc. Mienh muoz yaac tengx jienv daux gaux, yaac maaih buonc tengx jienv dengv ndau naaiv se jiu-baang. Wuov zanc mbuo jiez gorn zoux wuov, mbuo gorngv dongh mv gaengh duqv guen fouv bun mbuo liepc benx domh jiu-baang wuov, haiz kouv haic, mbuo tov guen fouv laaix yiem ceix zingh zaangc yiem naaiv, ninh mbuo nqoi nzuih bun mbuo zoux norm daux gaux biauv, yie mbuo zoux ndiangx biauv hnangv. Jiex daaih jiez gorn zoux daaih liuz hnangv, ninh mbuo ziouc dongh ndunh ndau laaix ganh fingx mienh ninh mbuo daaih nyauv gorngv dongh wuov benx ninh mbuo nyei ndau. Jiex daaih yie mbuo aengx yaac guen fouv aengx bun yie mbuo dingh mingh. Ndau laaix wuov zanc yie mbuo jiez gorn daaih yie mbuo daaih benx wuov Ziouv, zorqv Ziouv nyei nyaanh maaiz daaih. Yie mv baac dingh liuz ih zanc jiex daaih aengx yienh naaic yiem 2000 nduoh naaic jiez gorn naaic mbenc jienv daaih taux naaiv 2012 naaic, guen fouv aengx tengx mbenc duqv sung nzengc, dongh mv ndunh ndau laaix bun gorngv mv maaih haaix dauh maaih leiz daaih nzaeng aqv. Mv ndunh ndau laaix benx Tin-Hungh nyei ndau aqv, benx leiz-baaix dorngh nyei ndau aqv. Ninh mbuo mbenc duqv maaih wuov zeiv cuotv daaih, maaih piux cuotv daaih, mv ndunh ndau laaix benx wuov leiz-baaix dorngh nyei ndau aqv, Ziouv nyei ndau aqv. Yie mbuo buatc dongh norm dorngx yietc nyungc se gorngv taux naaic, ei yie zaah mangc, ei yie samx mangc, benx Ziouv nyei za'eix. Se gorngv yie mbuo zoux yietc norm ndiangx biauv laaix ndongc haaix yaac zinh nyaanh yietc ndau camv nyei, mv baac ndongc haaix mv duqv lauh. 4-5 hnyangx, 10 hnyangx nyei ziangh hoc zungv waaic yaac weic zuqc ndiangx mbuo mv zeiz longx nyei ndiangx, ndiangx mau. Hnangv naaic mv nzunc hnoi Tin-Hungh aengx liuc leiz mbenc bun yie mbuo oix zuqc longc wuov cun ceix zoux, bun yie mbuo buatc yietc nyungc Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh za'eix mbenc bun. Ndau naaic se jiu-baang. Naaiv se yie ganh lengc jeiv dongh yie ganh nyei buonc zingh ginx, liuz yie nyei maengc caux dongh yie sienx Tin-Hungh, dongh yie fu-sux Tin-Hungh, dongh yie, dongh wuov duqv Tin-Hungh ginv cuotv daaih benx yietc dauh bou weic fu-sux Tin-Hungh. Yie yaac mv gaamv gorngv yie henv nzengc aqv. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv yie duqv hingh mi'aqv, mv baac mbuo yaac mv baac zien-zien duqv buangh jiex daaih nyei jauv se yie duqv nzaeng hingh jiex daaih mi'aqv. Liuz aqv, yie tov juix deix waac bun taux dongh mbuo maiv gunv yiem Meiv Guoqv deic-bung fai Taiv Guoqv deic-bung fai Janx-Zei Guoqv deic-bung, liuz yietc zungv dongh mbuo duqv Tin-Hungh ginv cuotv daaih mbuo zoux fin-saeng fai zoux haaix dauh nyei gong fai zunh kuv fienx nyei gong, Ziouv daaih naaiv baamh gen cuotv seix se siouc kouv weic mbuo, daic weic mbuo, div mbuo mi'aqv. Fu-sux ninh nyei gong yiem naaiv baamh gen ndongc haaix mbuo yaac camv fai zoqc ndongc haaix mbuo yaac zuqc buangh. Tov orn hnyouv dongh mbuo yietc zungv zoux gong mienh, mbuo buangh zuqc aqc fai buangh zuqc kouv mbuo yaac bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, bun mbuo njiec qaqv diev, dauh dauh taux mueiz, nzaeng jienv Ziouv nyei kuv fienx mv bun ndortv. Haaix norm dorngx tengx duqv mienh muoz, mienh muoz yaac a'hneiv nyei zipv jienv longc, se gorngv tengx duqv yaac tov guangc nqoi.